Đŏng, anh dăn kơh mbah lơ ueh lĕ rngôch phung he. Lĕ rngôch phung he jêng kon Bunong. Pă ƀơ anh iăt. Tơlah he ƀơ geh gĭt nau rbăng, he ƀơ blau lah. Tơlah he gĭt rbăng nau Rđê, bol i đeh Dak Lak nus pơh Thái Lan pă lah. Pă kuăl lĕ rngôch bol he jêng Đêga. Đêga ăp ôi ăp măng, ăp ôi ăp măng Đêga. Pơh pă kuăl Đêga nê, ƀhôp ŭch iăt channel bol i nê. Yorlah pă ntŭk, pă bóp méo sự thật, bóp méo lịch sử. Tơdô anh geh ndrôm samƀŭt, cái gì, cuộc đấu tranh của dân tộc thiểu số miền Nam Đông Dương từ năm 1955 đến năm 1975. Hâu anh iăt hơ ma tât anh manh samƀŭt i dô, tơdô geh rup Thiếu tướng Lê Cô Sen, n'hanh ma i Bham Ênuôl, ta rup i dô. Ta rup i dô, pă nchih pơh năm 1955 đến năm 1975. Krŏ tal nguay, krŏ tal bar, krŏ tal pe, pă nchih lĕ ta i dô. Bu nơm ay kôranh, bu nơm i nai luet, mâu lah tu kônh bơnang klân, i pă nchih lĕ ta ndrôm samƀŭt i dô. Pă ƀơ geh du lơ ndrôm samƀŭt lah Đêga. Pă ƀơ geh kuăl Đêga. Bar hay nuyh anh ôp, anh ôp lĕ nau bơh lĭ anh ôp. Pă lah Đêga, he ƀơ di Đêga, pă lah. Pă dun, pă tâm rlăch đah bol i Dak Lak nus nê pă lah. Hên mâu di Đêga ôh, lơi ôh khân may kuăl hên jêng Đêga. Hên ƀơ gĭt Đêga khân may. Nau bơh lĭ hŏng di pă dun, nguay. Bar anh ôp kônh bu mbleo, kônh bu mbleo di lah. Yô̆ ngăn khân păng. Nau dơi khân păng mâu hŏ geh, păng kuăl njroh. Dôl khân păng kuăl phung êng, bunuyh rnoi êng kơt i nê, păng mâu hŏ lup phung êng ôh. Jêng păng kuăl njroh. Nau kan khân păng nau kan njroh. Bar hay kơ blŭ. Pi ma bol oh nau he ƀaƀă đŏng. Ta ndrôm samƀŭt. Geh tơ̆ pă lah. Ƀaƀă pă lah. Mâu lah geh tơ̆ ôh. Pă lah Fulro Đêga. Montagnard Đêga. Lĕ tĭng ti i bơh kơi bơh kơi pă lah Đêga, Đêga, Đêga. Tâm ndrôm samƀŭt i dô. Ta i dô hơi bol. I nhŭp hao ndrel i Bham Ênuôl. Bol nhŭp hao, bol kahan i jêng n'hanh i Bham Ênuôl hôm e rih. Khân păng i nê kon che, mhe deh, bơh kơi năm 1975. Păng nănh kuăl he jêng Đêga. Ơ oh nô bơh kon. Ndơ Đêga i nê, păng mâu geh tâm he ôh. Păng mâu geh tâm he kon Bunong ôh. Tơlah Đêga, Rđê pă nơm, Jrai pă nơm, ăn păng nơm. Lơi ăn păng kuăl he jêng Đêga, he mâu geh kon sau Đêga. Tâm ndrôm samƀŭt i dô jêng bằng chứng Thiếu tướng Lê Cô Sen. N'hanh ma i Bham Ênuôl, n'hanh ma âk bol kan têh ta ndrôm samƀŭt i dô pă ƀơ geh lah Đêga, pă ƀơ geh du tong lah Đêga. Bol Prăng kuăl ta phong trào giải phóng dân tộc Tây Nguyên, pă kuăl lĕ jêng Fulro. Bol Prăng kuăl Fulro, bol Prăng kuăl he jêng Montagnard, Montagnard blang jêng lah mountain, jêng lah bol rih ta kalơ yôk yang. Rnoi rih ta kalơ yôk yang. Pă ƀơ geh du ntil kuăl he jêng bol Đêga. Krŏ tal nguay khân păng kuăl lĕ Bajaraka. Bajaraka nê. Ba lah Bahnar, Ja lah Jarai, Ra lah Rađê, Ka lah Kaho. Puăn rnoi khân păng. Bajaraka. Puăn rnoi khân păng. Ƀơ geh. He ƀơ geh Bunong. Nê dơm khân păng i phong trào khân păng. Sŏ Lê Cô Sen păng jêng du huê bunuyh Cham. Khân păng tâm rnglăp tâm puăn rnoi i nê. Păng ŭnh he kon Bunong jêng dĭ khân păng dơm. Khân păng ƀơ̆ kơp he jêng khlay ôh. Dah rŏng khân păng ƀư dơm jêng kon Bunong he. Yor ri khân păng kơp Bajaraka puăn rnoi khân păng Baja. Ba lah Bahnar, Ra lah Rađê, Ka Kaho, yor ri Rađê. Puăn rnoi khân păng dơm. Yor ri ndơ khân păng i nê. Ăn khân ay khân may kơnh ôi ngơi. Bơh kăl e dah khân păng ŭch lup he, dah khân păng ŭch kuăl he, he mâu geh ngơi. He gŭ ngăn rklăk, njŏ nar i khân ay khân may ngơi. Ƀaƀă kơt nô bi sep, mâu lah kơt nô bi sem jă, mâu lah kơt bol i khân may i gŭ tâm bri nê. Khân ay khân may gŭ tâm bri kăl e, bu kuăl khân ay khân may Đêga đăng mâu lah mâu. Khân may tăng đăng bu kuăl khân may Đêga mâu lah mâu. Ăn khân ay khân may kơnh sĭt lah. Gâp mâu gĭt, gâp lôp khân ay khân may bu nô, bu kônh, bu yơ, bu va. Nguai. Bar đŏng tâm ndrôm samƀŭt ia pa nchih. Tâm ndrôm samƀŭt ia pa nchih lah nar thành lập tỉnh Quảng Đức. Ndrôm samƀŭt ia pa nchih hŏ. Biến cố năm 1959. Ngày 23 tháng 1 năm 1959, chính quyền Sài Gòn quyết định thành lập một tỉnh mới là Quảng Đức. Ngày 23 tháng 1 năm 1959, chính quyền Sài Gòn quyết định thành lập một tỉnh mới là tỉnh Quảng Đức, trong vùng núi Đồng Nai, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho chương trình định cư người Việt miền Bắc di cư. Trụ sở hành chính của tỉnh Quảng Đức là Gia Nghĩa, khu vực của dân tộc Mơ Nông. Tâm ndrôm samƀŭt Indo hoàn toàn du riêng, kalơ du riêng, bơ geh nchih Đêga, bơ geh du tong Đêga. Chính quyền bị đập năm 1975, tên ví dụ một chính quyền hai chế độ. Không khác gì Hồng Kông đah Trung Quốc, he năm bị đập năm tu văn Singapore Việt Nam. Yor ri, gâp lôp khân ay khân may, ăn khân ay khân may mpôl i nghiên cứu về lịch sử, ăn khân may nchih, ăn khân may Yuăn tơ lah góp ý tâm dâng nau video gâp a. Bu nơm ngơi i Đêga, moh nar luh Đêga, moh năm luh Đêga. Tay a lah ndrôm samƀŭt ia, lĕ mpôl giáo sư tiến sĩ nghiên cứu samƀŭt ia. Bơh năm 1955 đến 1975. Bơ geh nchih du lơ Đêga. Sau nar a gâp ƀư video gleh, gâp ngơi lir ma kon Bunong he bri Drôn, bri Yuăn, ta ăp ntŭk lam n'gor. Tơ lah khân ay khân may tăng, gĭt rbăng nau bu kuăl Đêga i nê. Di ma khân may mâu lah mâu. Ndơ i nê tih mâu lah di. Bu kuăl he Đêga, Đêga tât bri Drôn, Đêga tât bri Lao, Đêga tât Racheh, Mondulkiri, tât Sài Gòn, tât mpôl i nê nê, bu kuăl he Đêga dadê i nê, di mâu lah mâu. Ăn khân ay khân may kơnh rblang, ăn khân ay khân may kơnh mbơh ăn ma oh mon kon sau. Ta ơi ta bu ntơp he. Yuăn ntơp he, đăng Drôn ntơp he, đăng Rđê Jrai ntơp he, đăng ta ơi, ôi, ta klak oh mon kon sau, ta bu khân may nê jêng Jrai dadê. Khân ay khân may nê jêng Rđê dadê, ta ơi ta. Ta ntŭk jêng ăn he tâm kol ngơi, kol mbơh, kol rblang ma oh mon kon sau. Ri gâp tâm ndrôm samƀŭt ia, gâp nguai, gâp lôp lĕ. Gâp, Yuăn tơ lah thắc mắc, gâp lôp, gâp yang nau mĭn, i gâp manh ndrôm samƀŭt ia, bu nơm kuăl he jêng Đêga. Nguai gâp bar gâp lĕ. Gâp jêh ri kon bu mlêu, jêh ri nơm bu lĭ hŭng Thụy Điển. Nây ma oh bu hiăp đŏng, puăn nuyh hên, hên lĕ ngơi jêh ndia, jêng hên, he Bunong jêng mâu geh Đêga ôh, he mâu geh mpôl Đêga, nguai. Bar lĕ, ăn khân ay khân may gĭt rbăng, tháng 1 năm 1959, chính quyền Sài Gòn quyết định thành lập một tỉnh mới là Quảng Đức, trụ sở hành chính tại Gia Nghĩa. Sau gâp tâm pă đê nau ngơi, nau lôp ia ma oh nô bri ƀon he, jêh ri gâp dăn nê yŭ, jêh ri ta ntŭk ti, ta ntŭk ti he kol tâm chră ndrel. Ôi ta klak bu nơm ngơi nê, ăn he ngơi ndrel, gay ma rblang rah vah ma bri ƀon he nơm tăng. I gâp nchih nau ngơi, sĭt lah ueh lah ngơi.